السلام علیکم گائز، امید خیر خیریت اٹ مرورے۔ پیشتمانن پیر مسافر نا، او پیر مبارک شاہ نا میلو آ تو سالانہ لگک۔ مستی نظر بننگ ٹی اے، داکا قریب اے، تقریباً ننا پاڑو آن ہفت قریب اے۔ 5 منٹ مچ مرے۔ 5 منٹ بس مرے۔ انشاءاللہ سر مرینہ، ولدا نمے زبردست ویوز نشان ایتنہ۔ تو گائز دا ٹائما سر مننگ ٹی میلو اے، مالو بھاز شاندار لگاکہ میلو۔ دا سورن تمر لگک، کافی ٹائم بتنو نی آتا۔ داکا مارکیٹ تا شروع مریک، ہراڑے گڑائی آکو، ماوا وغیرہ بھاز قسم نا گڑا ملک، چنا تا خاص کر کھلونا آکو ہی آتا۔ تو چلو آتا پن لکنگ ٹی، دا چلو آک نا با مریرہ، ہرا چابی دانہ وغیرہ ہرافتا پن لکرہ خنرہ تا، دا انت کننگ ٹی اے۔ زیادہ تر تعداد دا ٹائما چنا تا مریک، انتئے کہ بیگہ نا ٹائم، مغرب آن پد رش مرسا کائک، میلو آ بھلاک بریرہ۔ دا ٹائما چنا تا زیادہ تر تعداد اے، خاص کر براہوئی تا چناک۔ داڑے ایڈا فوٹو شاپ آ فوٹو شوٹ کرفنگ ٹی چناک فوٹو ہلفرہ اور ایڈا فوٹو شاپ آ جوڑ کیک ایتک تا۔ دا مستی ہم چابی دانہ ایوننگ آ چلو ہر گڑاک ملرہ اور مستی خننگ ٹی ارے تا۔ مارکیٹ تا نن مستی ہنسا کیک۔ زیادہ تر داڑے براہوئی تا انت آکو چناکو، زیادہ تر تعداد براہوئی تا ءِ۔ خننگ ٹی محمد آز بننگ اٹی۔ محمد انت حال والا کو نما؟ خیر طبیعت صحیح؟ امبو والی والا برے نا۔ ماؤ والا کو۔ بادل مونڑ۔ عادل دا خبر۔ ماؤ یا کھڑا رہے۔ باقیاں تو رے؟ ماؤ باقیاں؟ اچھا۔ وہ کیاں؟ 200 ہے، 150؟ اے ہوا؟ اچھا، واپس بسنن میلو نا انتا۔ ہاں، یا دا ٹائما رونق افک، رونق مریک داڑے تقریباً مغرب آن پد۔ اور جاگہ چننگ مسنے، میلو مست، مست ئنا وخت آتیٹی بھاز بھلن لگاکہ داڑے میلو۔ تو داسہ چننگ لگک جاگہ افتا، جاگہ نا انت ئنا کرے۔ جھولا تے خنہ، دا کل آن بھلا انت ءِ تا۔ اور یہ ریل ءِ تا۔ داڑے جانور آکو۔ بندہ قهر شي آيو ادا، بندہ قهر شي آيو ادا، شينهن بهي آيو ادا، چيتو بهي آيو ادا، نهار بهي آيو ادا، بگهڙ بهي آيو ادا، چرخ بهي آيو ادا، لوڪڙ بهي آيو ادا، شير بهي آئي ادا، ڦاڙهو بهي آيو ادا، ڀولي ڀولو بهي آيو ادا، لنڪا جي ملڪ جو لنگور ڏسو، آفريڪا جو بلمانس ڏسو ادا، نوان نوان جانور ڏسو، پري پري جي ملڪ جا پکي، پري پري جي ملڪ جي بلا ادا، پري پري جي ملڪ جا پکي، پري پري جي ملڪ جي بلا ڏسو. حياتي ۾ نه ڏٺا هوندا اهڙا اهڙا جانور. هي غير ملڪي جانور آيو، غير ملڪي جانور ادا. هي پري جي ملڪ جي نانگ بلا ڏسو ادا، هي ڪوريا جي ملڪ جي بامڻ جي نانگ بلا ادا، هي ڪوريا جي ملڪ جي بامڻ جي نانگ بلا ڏسو جيئري. ادا، هي ڪوريا جي ملڪ جي بامڻ جي نانگ بلا جيئري آ، حياتي ۾ نه ڏٺي هوندي اهڙي بلا ادا. بامڻ جي نانگ بلا جيئري نه هجي، پئسو وٺڻو حرام آ، ڪوڙي تي لعنت آ. بامڻ جي نانگ بلا ڏسو جيئري. ادا، هي نانگ بلا کي دنيا پئي ڏسي، سڄو ميلو پيو ڏسي، سڄي برادري پئي ڏسي. دا شوق اسے۔ قدم وڌايو، ٽڪيٽ حاصل ڪريو. شوق اسے۔ هن پاسي ادا، هن پاسي ادا، هن پاسي ادا. دا شوق اسے، ہکڑی ٹکٹ میں سینکرو پاس اسے۔ شو آهن. هڪڙي ٽڪيٽ ۾ ٻه شو آهن. سینکرو اسے، ہکڑی بولو ٹکٹ میں اسے۔ بھائی نظارے آن۔ شیفنا، اے بھی شوق چھاپا اسے۔ ڏيکار، ڇاپا ادا. هي ڇاپي واري جانور ڏسو ادا. هي ڍڳي آئي آ، ڍڳي. ايران واري ڍڳي ڏسو ڀائو، هي ڇهه ڄنگهن واري ڍڳي. ڍڳي، خاص شوق ڇهه ڄنگهن واري ڍڳي. الله سائين ني ڍڳي ديان ڇهه ڄنگهون ٺاهي ڇڏيان ني. الله جي شان آ، قدرت واري جو ڪم آ، ميري مولا جو ڪم آ، سهڻي رب جو ڪم آ، ڇهه ڄنگهن واري ڍڳي، حياتي ۾ نه ڏٺا هوندا اهڙا اهڙا جانور. سامهون تو، سامهون تو، سامهون تو. ادا بال واري ڪمپني، شير واري ڪمپني، ادا ڪوريا جي ملڪ جي گور پٽ بلا هن ۾، ادا بامڻ جي نانگ بلا هن ۾، ادا آدم خور بلا هن ۾، ادا وڏي بلا هن ۾، ادا ننڍي بلا هن ۾. قدم وڌايو، ٽڪيٽ حاصل ڪريو. پاسي ادا، هن پاسي ادا، هن پاسي ادا، هن پاسي ادا. تو گائز، خننگ ٹی ہُرن میلو، بارش نا میلو ہر سال آ لگک، اور دا موت کا کنے تو دس اسٹار بتا ہے، گاڑی اسکوٹر کو مچھا نہ تو ادا بندہ قهر شينهن ڏسو جيئرو آ، ادا گور پٽ بلا ڏسو جيئري آ، ادا وڏي ڪمپني شينهن بھائی۔ تخانہ دا اندر ای ماؤ کننگ ٹی ءُ۔ اور دا دکان میں براہوئی تا چناؤ کو۔ ماؤ سر کو ماؤ کو۔ اے عادل اس کو۔ مسا میلو آ بسرون۔ دوجا کا۔ خبر ہے، برا پیرا میلو ہے، پر میلو اسٹیج آ۔ تور دنا قسمت ہے۔ وسا بنا، وسا بنا۔ وسا بنا۔ دادے قسمت آتا خبر مزہ کچرا غا دے پیتو۔ پیسے تے۔ وسا بنا۔ پنجا۔ اے مزہ۔ گڑا فدا۔ اسانا قسمت پنوتی گری۔ ارٹ کشا۔ مونے سے مون کیک۔ اور ان ٹائم پہ۔ قسمت نچس لکھو پہ۔ قسمت نہ خالی سور۔ Once more. کسی بے غیرت کا بچہ نا پھاڑ گیا ہے۔ مطلب اس کا قسمت کسی نے پھاڑ دیا ہے؟ کیا نام ہے؟ یوسف۔ دا بھی ہم مزید تڑے والا ناڑے۔ اے بنجر روٹی مست مست نے بات کرتا نے، داغا کا زندہ ہے۔ تمہاری فال میں حضرت شیخ سلطان فرماتے ہیں کہ خوش قسمت ہے، خوشی اور کرم حاصل ہوئے گا، رب دل مراد کرے گا اور انجام بھی تو اچھا پائے گا، سب کام ہو جائے گا، اللہ کا شکر ادا کر۔ ایسا تو کوئی سین ہی نہیں سارا ایسا تو کوئی سین ہی نہیں ہے ہمارے۔